अवेयरनेस प्रोग्राम रखा था, जिसमें हमने solid waste segregation and management, जल जीवन मिशन से शुरू किया हमने किक ऑफ जो हमारा कार्यक्रम का। उसके बाद हारी में किया 23 को, बुला तजांग में हमने किया 28। Ngunu si International Women's Day 8 March every year miidu nii si ngunu, nunu AWAZ atan di, malanja ngunu ka officer atan jim do, ngunu ka gaon buri ane ata, aba atan tangen jim bat dunia do. Ngunu International Women's Day celebration miidu nii si ngunu womanhood mi celebrate miichi la. Nyimii atan mi special do la si ami madam luko bane. Government si nyimii atan mi niimkan nyimii hime atan pa ne scheme miilin binya do. Ke hokii la ngunu chino, mane mo niimkan special do. Ngunu hengka ta to, ngunu Ziro mi ta Ane Ziro la niim be ludu nii. Nyimii ka gi hiimkan power strength giido a. Mane hiimkan accepting power giido. Miyu mi accept miila do. Strength giido. Hopa na ngunu jaga mi ta ngunu mane female identity bi pala no ne, Bharat ganda la ngunu mane Bharat Mata la na lu nii a, Bharat Pita la luma na. Nyimii hiimkan special do. Ngo AWAZ atan mi mane nunu ka kam yin mi social media ho mala krang kapa du. Ngo thank you la luchi, paya aro pacho la, nunu hiimkane social welfare activities ho luri bala, nunu single use plastics mi niitampa avoid miikin do nii. Ho social justice hiika ta ho luri bala nunu awareness program ho, siilo nunu, kolo ngiika office ho mala ala nunu plantation drive miisa la to la, ngo ano hempyo, nunu environment conservation dalyo to, hii dalyo awareness ho to nunu iche mane step nunu lala do. Ke ano aya si miipa mala do, future te ngunu, be it any environmental program like World Environment Day, ngunu milsa la kam miido koda, iche awareness pahuncha do koda aya kino. Ngunu ka Ziro chikan jaga ho, mane especially Arunachal chikan jaga ho, tribal society ho ngunu ka tribal land holdings do nii na, land tenure system proper pa define ma. So ngunu ka tribal customary rights donya do, ho ngunu forest department kon de control miido pa hiimkan possible ma. Si ngunu through awareness ka jariya hiila ma koda, ngunu ato ato social self regulatory mechanism ako lari na, hiila sii ngunu miila kin sona, hiila ma pa ngunu forest department kon te ngunu rule impose miito la ko, hiila ngunu so miidiila kiima. Hiikopa ngunu siika so niimkane aya do, malanja gaon bura gaon buri atan mala ngunu ka AWAZ chikan society atan supun do ko, ngunu awareness bila la niimba pe protect miikin hiila, ngunu lema lema awareness luko do koda ho ngunu aya pa protection miila kino. After lutema, हम ज़्यादा नहीं बोलेगा ये, we really thanks to AWAZ being a part of our Tanii Supun Dukun and you are celebrating International Women Day and आप लोगों को बधाई हो। आज इसलिए खास है कि आप आज इंट्रोस्पेक्शन करना है, सिर्फ आपका इक्वलिटी को नहीं सोच के और मैं आगे क्या कंट्रीब्यूशन कर सकता है। Not only niipa nii right do la, konteso bango ar da niina contribution miila kin do nii, ये भी सोचना जरूरी है। तासर साहब ने बहुत अच्छा कहा है, पहले स्पीकर ने बहुत अच्छा कहा है, उसमें हम दोहराना नहीं चाहेगा। अपना अपना जगह में अपना अपना पिकुलियर प्रॉब्लम होता है। अभी मैं गवर्नमेंट को भी थैंक्स देता हूँ। लास्ट टाइम में भी हम लोग गवर्नमेंट को कहा है catchment area protection, drinking water catchment area protection, आप उसको ध्यान देना है। अभी देखना, now it has been introduced in the assembly. अभी सबसे बड़ा चैलेंज क्या है? Siinyan kolo kaka kiile Apatani farmer women something like ek nikal gaya tha. So Facebook mein bhi ane atan DC sahab ko tola so strike miichi la lu nii. This is very very serious. कोई आप मिनरल एक्सट्रैक्ट करके खाते रहेगा और उनका ane atan ka aji miiko जिकमा पूरा सिल्टिंग, ये सब बहुत सीरियस चीज है। आप लोग आवाज लोग ये प्लीज इसको थोड़ा ध्यान से देखिए। Now it is been so many members, so many farmers, they have, क्या वो grouping miila la molu si DC sahab ko mala tochi lo nii, कि ये एक बहुत बड़ा सीरियस है। ये एनवायरनमेंट का अगर प्रैक्टिकली करना है, भाषण नहीं होना चाहिए, स्लोगन सिर्फ नहीं होना चाहिए, प्रैक्टिकली देखना है। सिर्फ ane atan problem do, please look into the, क्यों ये हमारा वो मालूक दुख है। Siimi AWAZ please kindly check. And therefore I says आज सिर्फ हक मांगने का नहीं, आज सिर्फ ये भी एक टाइम है कि हम सोसाइटी को कैसे सुंदर बनाना है, कैसे बेहतर बनाना है, ये मेरा आउटलुक भी होना चाहिए। Nyimii atan mi siilo ka International Women's Day, nyimii alo la ka, siilo ka, inka United Nations miilin bila sii, 8 March hiila anyang kami mi sodo, hiikopa nunu mi ngo badhai biji, congratulations, best wishes, compliments, nunu nyimii bilo kii, doging geli nyo kii, nyimii nyima pa ngunu hol olo tanyo, hiila diri lo hiila mane dula kiima, nature, God sii hiila anyu ro samba setteka hiila miili miito do. Hojalo pa siilo ngunu puri la hiila kaka kiile, bilo kii nyimii mi jije paje ngagun pa, ude kan pa. Ho niitampa ngunu dhire dhire aage barhi do. Kamuji jimyo change la. Nga bun kon ma pa, nga mi ta nuripa buki lokii. Hiila rur kapane mane dori bola hiila do pe. Ho si si malanja aya di lagnii. Ngo te ngunu ka gender equal siika si atundra ano aya lagnii, nyimii niitampa na ngunu aage barhi do. Nunu hi khada do chimba. Ngunu kapane siika social movement siimi kapa pa ngo kong lupa nunu. Kolo bojo indigenous faith day so gyo tola abo te. Ho kaka kiile ngunu amte senior adi. Luro koda retire miyu, ngunu Tanii pa luro koda abi ukanga abi uto la duku. Hiika senior, yapa kone ter kapama, student kone ter kapama. Ngolu te, siika si ngunu konte lutola, ngunu konte miitola tetai generation ngunu te pabite mapya. Hiila gongku. Siilo tere nunu mi luji, kam nyene ngo ano asala, pota miila nunu ngo asala kedo. Hiika hang lupa sangema. Siitan siiran so ngunu, ngunu konte, akha konte alustola atan mi. Yapa atan mi, student atan mi, hime atan mi ngunu luko kemapya. Go inepa. Go inepa, bunyang konyarong ngiika Mrs Aka, da lema chakele. Aka bo ayo ata, nyimii, apa nyimii ayo bus bus pe pe. Jije pa ngunu, milobo siilo luji, ngo simi abu lutoku, ngunu ka maaf, maaf, maaf. Ne mo saman miijalo maaf. Milobo ke, o tepato. Nyimii lujo, ichuche ako makanii mi tere, kana tamba. Goro tere goro epa. Hiila bilo dojenii, siika luji lumii site, si piini, si inse lo change siidoku. Atun luko biidonya. Kolo interview contingency ka contractual post. Post hinge dotola application kaka kele lange pale ado, Agriculture Department ho. Block Technology Manager post ako, Assistant Technology Manager post anye. Pistana sakilo pa application lange pale ado. Lonye ekdum ayo yoteje pa interview lonye dan kalamiite. Hiika makote nyimii taro pa anyi mi. Hiika ka master post graduate ludu, hiika puriniin tere nyimii taro pa anyi mi. Nyimii jije pa age boridola hendo. Hojalo nature. Simi ngunu jije pa palaju kasala ain loda pa hal dosala ben go miila ke make hiila babere na miijalo. Natama nature ui natama na miitiine. Milobo ka miigo tone dosiido. Nyimii ka miigo tone dosiido. Ngunu ahaura ke hiila ke nunu respect bichin siila, mihi mi te. Bunyang bunyang ka student pa kama amaran pa ngunu purila kaka miiko puri yo ano interest to. Survey report, whole all ka survey report kaka kele, nyimii 75% kam output miido. Milobo ka kam yene 25%. Nunu ka kam ngo aso nuke. Pure tar nori biila, jaru miila, apin miila, pichampa ka asela, ude nyu pajuela, aji indo, yasan tare bate do. Him khukun ko bako nyimii ka kam yene 75%, milobo ka kam yene 25%. Hiila survey ane. Sikmulan bilo ngo lukoto. Niika posting inko, siitan siiran pangson dojo. Milobo 25% dola, komane 75% gate ko mi molu komado. Nyimii ka command 75% kam yisulala, 25% reverse. Siita anyang anyang liya, alo lo liya siita change la dosoku. Ho si siisi ngunu ka western dajo ter ma anye kam yema sa hime ho si problem doke. Mihi kam yedoko na milo ude kaja bila, hime aso jala, diigo tanggo miija bila. Kala malang tori doku mo lukutani. Siisi ngunu ko malang ngunu siisi ngo ako pa experience do. Bilo ngunu graduate madala ai, ano yung muchno kamale ino mapa adoma. Siisi mihi kam yedo, milo kam yedo ika kele. Boba do pasuma. Deka heru pe pere pe rungo ado. Mo kami apatol to lujima. Mo tere equal right do. Milo ngunu hempang bagi alada. Hime ho mi missing do. Ne time go kanan do go palakuma. Ne time nyi tomorrow hii kanan do hii palakuma. Hiila ter doso si nature balance matala doke. Good afternoon. Today is 8th March 2023. We, the AWAZ, Apatani Women Association Ziro, is celebrating International Women's Day as in the entire world. Today, every woman is celebrating this day. So आज हम लोग सीह लेक में, जीरो में, तो कंक्लूजन प्रोग्राम है। Before that हम लोग सोशल कॉज या में वेलफेयर अवेयरनेस काम किया है। तो फाइव विलेजेस में हम लोग अवेयरनेस दिया है, solid waste degradation and water management. And आज हम लोग का कंक्लूडिंग प्रोग्राम है, mass tree plantation. तो हम लोग का इस साल का थीम था Clean Ziro Green Ziro. तो क्लीन जीरो का हम लोग अवेयरनेस दिया है, and Green Ziro आज हम लोग यहाँ में mass plantation in collaboration with district administration, PHE department, forest department, तो स्टेकहोल्डर्स लोग, ऑफिसर्स, ऑफिशियल्स और हमारा पब्लिक लीडर्स, ZPMs, आसू आया, सब गांव बूढ़ा गांव बूढ़ी सब हम लोग का साथ में आज यहाँ में बहुत लोग आया है। And we are very satisfied, very happy. And on behalf of AWAZ, I want to wish to all the beautiful ladies out there, once again, a very happy International Women's Day.